Kena chuitre jämi nüke ye ngwane nitre Abya Yala nete nämäni nüne ño, ye niere merebe kökrä nete ta tuare ni jökräi. Nun nikani nüne kena ño kä nete Abya Yala kädekata, ye känti nun nikani, ni chuitre jämi nüke ngwane ni nämäni nüne ño, ti bike niere ne rabare gare jökrä munye kräke. Ni ngäbere ne jondron maina gare nie. Jondron jökrä ni töbtä, ni nämä jondron maine ja di jeñebti. Ju, jabti, ni nämä nuainne, aune mrö ye jökrä ye nöka na ño ye jökrä gare nie. Ni nämä nüne kuin, chuitre jämi nüke ngwane, ni nämä nüne kä tidibe te, jondron ñaka nakainkä nibtä. Aune jondron orore ye, järe ye, ye jökrä, ye jondron nikwe, ni ngäbere nekwe. Ara nitre kädekata incatre, azteca aune mayatre, ye kurere, nikwe jondron sribebare jökrä kä känebti ta, ye ti raba mike gare munye. Choi, juta krikri yete nitre maya aune inca ye nämänintre nuainne bä nuäre ja jutai kräke. Kuin dere munye, mun tä nete aune mun tä nun mrusaire, jondron ütiäte krübäre mika bä ütiäte, driebä monso nikwe ie, niken ja käne, matare jetebe. Raba ruin tie brä, ne brä ñan raba, nete ni jökrä kä ni ngäbere nünanka kä Abya Yala ne. Abko ti ngwai Choya tä blite ngwane, nete ni dänkien täni nüne kena, ti bike kädriere chi tali munye nibu, nitre kädekata ni inca ye, nitre kädekata ni maya ye, ye nitre abko kwe nünani ño kena nete, ye ni kwatibe, ni ngäberetre nibi nüne ne kwati, ne ngwane kri ye ñakare nibi nüke gare iwe, ñobtä, ye blita ñan numenbtä. Aune blita ñan, ni ñan blitare, aune monso bike kite känoi ye bäri. Akwabtä nitre inca ye abko tänintre nüne gwaire. Kwe nünanintre gwaire, sribiretre gwaire. Ne ngwane abko, mun tärä kä ye kädeka näin ño ye mun tärä kukwe nuin raba ruin tie, suliare nie näin Machu Picchu ye, ju sribeni kri kä kädekata Perú sebtä kwetre, ñakare, kä ñan ju sribebä, kä ñan sribebä, akwa sribeni kwetre, nitre mente mente kä nakri sebtä töi miri bobre kwetre. Amane ni nekri abko, nitre ye abko töi ño kore, jondronbtä kä gware yebtä, amane ju miri ye kore kwetre. Ye teri mrö sribeni kwetre. Ye teri ñan ñan de abko dini kwetre, gwä kwetre. Nibitre tuin iwe, nitre krikri mente mente se abko iwe. Ye ño, jondron ye sribeni kwetre ñaka nebe gare iwetre, akwa ti bike niere munye, nitre ye abko kwe kä sribeni ni käbti tibien. Aune ti bike blite kä Machu Picchu ye abko. Ne ngwane abko nibi nüke ütiäte krübäre nitre kä nakri se. Nitre azteca aune chibcha ye dre sribebare juta kwe kräke, bä nuäre nünana. Köbö kuin dere, köbö kuin dere, ja mräkätre, mun tä nete, nitä kukwe blitaire metare, aune mun tä nun mrusaire kökräte ta, re munu bare köin bien munye, aune Ngöbö rabare mun jökräbe, aune nun tä nete yebe. Aune kukwe blitaita metare ye brä, nitre aztecatre abko nämänentre sribire jabe, ja kräke, ño nämänentre sribire kore. Kukwe kwetre, jondron kwetre ye ütiäte nämäne mike ütiäte ja kräke, nämänentre ye jökrä kite täräte jai, aune ngübare deme ja kräke, monso kwe kräke. Akwa ye ño nakaninkä, chuitre käme ye nükani ngwane abko, tärä kwe ye dianinkä kän, drekwa ye kwetre ye goibare abko, ye kukwaninse käntre, ye ulire nakaninkä nitre azteca yebtä abko, kore reba, ulirebti ti reba niere kore. Choji, mä kitani ja tötike kena aune nememe mä ja tötikani tärä jue kri universidad. Raba ruin mäi brä kukwe ño nakaninkä ye driebare metre mäi, ñakare o jän, aune ye dre btä? Köin dere, kurin chi mur sharao, mun merire aune brare tä nete, ti mare kuin bien munye, kä tä juto metare tibtä, kä tä nuäre tibtä blitara metare. Ti niki ja tötike tärä kiate ngwane, kukwe nebtä blita ñaka. Ti niki ja tötike tärä kribti ngwane blita ñaka. Ye ñobtä, ye abko gobran täni kukwe suliare ye mike bäri ütiäte kukwe niwe ne krä. Akwa kiakia ne ngwane abko ni nibita näinta jiebiti, ane ti nibira niere munye. Ane mun tä ningre ye tärä okwä biare nete, ane mun tä biare tibien nete, ari näinta gwairebiti. Ne ngwane kiakia tärä ne drieta, tärä gwä kiate, arabtä tärä jue krite arabtä jondron ne drieta, ane gwaire sribirebtä.